दूध ले लो, दूध। दूध वाला आ गया। बकरी लागे, भैंस लागे, गाय लागे, कुकुर लागे, बिलार लागे, सब हमरे हियाँ लागे। दैया रे दैया रे मोर छोटकी भैंसिया, दैया रे दैया रे। दैया रे दैया रे मोर छोटकी भैंसिया, लाई गए चोर उठाए, रात में गन्नम घुस गए। घुस गए, रात में गन्नम घुस गए, रात में का हो, तू हंडिलिया का टाइट कैला है यार? तू हरखू हर दाएं ऐसे करत है, तू जंगल में गिरा दे रहे यार तू। यार, तू ऐसे चलाउत है यार। यार भाई, गोड़ हाथ टूट जाए तो यार, तू कैसे चलावत है यार? अरे माई हो, गोड़वा दबाए दे। ये गलत है यार, अब तू चलावा करा, हम बैठा कर, अब देखा। यार, तू कैसे साइकिल चलावत है तो? अरे, हमरे साइडिया में लगा दी, निकर बाबा साइकिलिया। खाता पीता है ये नहीं कुछ, जैसे शरीर में जाने ना यार तो। या तो फिर तोड़ा यार। रुका रहा। घर बिगड़ा जा, साइकिलिया निकारे द्या। थोड़ा चढ़ के टाइट कै लिए बे हंडिल। हम कहे साइडिया में लगा दी, गाड़ी आवत जा दिया। हमरो बारे तोड़ ला यार। आवा हरखू, अब की तू चलावा करे, हम ना चलाउब। यार, तो सही से चलाए ना है, पहुंचा। चोट लग गया यार हमरे। अरे यार, देखा तो यार, बच गया ना, मैं गोड़ टूट गया। गए रहे पेपर दे, कुछ समझिन ना आया, उत्तर काव लिखी दिमगवा में। काहे दिमगवा, कुछ दूध ऊध नाहीं पीते का? दिमगवा तोहार तेज नाहीं। दूध पीत है यार, रोज 1 लीटर दूध दे जाते हैं भैया। केसे लेथे दुधवा? लहूरी से, काका से। हाय भाई, उनका देखे ओह दिने नलकुआ पे यार पानी मिलावत रहेन, कइसे चलाए चलाए के। का बात करता है? हाँ, सही में हम देखे यार, कसम से देखे। अरे, 50 रुपये लीटर देते हैं ना यार। इतना महंगा तो का, 2 लीटर वही पानी मिलाइ के, आधा लीटर तो पानी, आधा दूध दे। तू ना लेता? ना, लेवैया रहे, लेकिन देखे वही दिन से हम सोचत ही ना लेब इनसे। चला, देखी तो आज हम। हाँ, चला। आवे दे, आज आवे दे। हाँ, तो आज बात कइ लेबे उनसे। चला, यार, ठीक। नहीं तो ले, सब ले दे। चली यार, बेच के आई आज यार, बहुत लेट होइ गए यार, क्या बताई यार। दूध ले ल्या, दूध, गाय के, भैंसी के, बकरी के, दूध ले ल्या, दूध। अरे हंसे बदे पैसा हुआ, या चुम्मा पे पैसा हुआ, हजारा दे भाई गोरी, तू बैठ जाओ धरवा, हजारा दे भाई गोरी, तू बैठ जाओ धरवा, हजारा दे भाई गोरी। हंसे पे दे पैसा हुआ, या चुम्मा पे पैसा हुआ, हजारा दे भाई गोरी। दूध ले लो, दूध, दूध वाला आ गया। कितना ले लो? अरे निकला हो। हाँ, मिलावट रहबो ना करे। मिलावट, बिल्कुल मिलावट नाहीं ना, तब देते 60 रुपये लीटर। हमसे बढ़िया दूध केउ दुनिया में दे ना सकत। नाहीं, सुल्तानपुर, प्रतापगढ़, हमसे अच्छा दूध केउ दे ना सकत। ठीक है। माल है एकदम पेवर, जानता है। हाँ, नंबर 1 चाहिए। नंबर 1, एकदम खाँटी दूध है। ठीक है। चाहे चाय बनावा, चाहे खोआ औटा। चाय बनावे का है। हाँ, ठीक है, बनाए पिया, घरे वाले पियावा। देखे में यार, गांव में पांच घर आए, लेकिन एक घरे में दूध यार, एक जने बिना, 2 लीटर बिना, इतना दूर आवे के पड़त है। दूध वाला आ गया, दूध ले लो भैया, गाय का है, भैंसी का है, बकरी का है, पेवर दूध ले लो, दूध। दूध वाला आ गया, निकला हो बाहरे। बाजत रहा डीजे, नाचत रहे हम दुआरे के चारे। हाय हाय रे सड़ुआ, आँख मारे। उठो तो कहीं, निकला हो। आइए भाई। अरे यार। यार, तुम ही न एक ऐसा आदमी यार, जौन दूध हमका देथे भाई, बाकी अरे भाई, पूरा गाँव दूध हम दीथी। का बताई यार, हमरे हियाँ इतना जानवर लागत है ना यार, दुधवा निकारत निकारत हमका टाइम लागत है भाई। हाँ, लागत तबे है ना, बकरी ठीक लागत है। बकरी लागे, भैंस लागे, गाय लागे, कुकुर लागे, बिलार लागे, सब हमरे हियाँ लागे। तो कुकुर पिलई सबके दूध देता है। दुधवा इतना गाढ़ रहत भैया, इसी का हाँ यार। रहत हमार दुधवा। वह हम कहे यार, हाँ। कैसे 80 रुपये में लागत है, सबसे ज्यादा फैट तोहरे रहत दूध है। हाँ। ला देख ला दुधवा, देख ला, हमारे कहा, आज तो देख ले। कुकुरी दूध देख ले, देख ले। देख ला, एकदम एकदम गाढ़ा है, तौला दुधवा हमार। रुका भाई। सही रेट लगाया एकदम। एकदम सही रेट भैया, जौन लागत है, उहे लागे। कौनो दिक्कत आए नाहीं। अरे यार, का कही तोसे गलत रेट लागे भाई। अरे यार, अभी मेरे धोखा दिए थे यार। तुम्हारा बहुत बढ़िया ग्राहक है। तोहन सही है यार, पिलइयो कुकुरी के दूध अरे दे देता है। भाई, पशुआहार खरीद के लाई चार बोरी। हाँ। पशुआहार खवाए, मार के दूध एकदम गाढ़ देते हैं। हाँ। हाँ, एकदम बौछार है दूध के। हाँ। हाँ। चला भाई। जब से पशुहारवा खवाए ना, हाँ, भैंसिया ज्यादा पिलइये दुधवा देत है। का हो। और का? का हो, पिलइयो दुधवा बेचत है। हम लगा लेते हैं, दुधवा लगा ले। ले ले। डावा, डावा। बस, बस, बस। देखा था? एकदम एकदम फेना है ऊपर, अरे यार, टाइम। एकदम। हिसाब तो आज कइ दी, महीना जानता, महीना पूर हो गया तो है। और बताओ कितना भाई? कितना भाई बताओ तो? देखा हमारा 320, 320, 1020 होइ गए। नाहीं, 320, 320, 200 भाई तो है। अरे यार, 320, 320, हाँ। 260 भाई कि कितना भाई? कितना भाई? कितना भाई? 200 भाई। 200 कैसे भाई? फिर से जोड़ा देखा। कितना रहता है? 320, 320, हाँ। 640 रुपये भाई हमारे। तो अब सही आई है। हाँ, पैसा दे जल्दी। पैसा दे जल्दी। चला तो आज 640 भवा है ना? हाँ, 640। चला भाई। ठीक है, दूसरे टाइम हम दूध लेके अउबे। हाँ, हाँ, तो ठीक। आपन हिसाब कर ले, भुलाया जिन। हाँ, नहीं, नहीं, हाँ, 620। क्या हिसाब से ले ले? 640 भाई, 640 भाई। हाँ, 640 ओकर लिख ले जा रहा है। ठीक, ठीक। चलता फिर। आज तक हिसाब हो गया, आज वही जौन दिए अहे। हाँ, आज वाला, कल वाला। हाँ, एक तो जो पूरा मैं हिसाब कल होगा। देबे, वो वाला ले लेना। ठीक है। ठीक है? ठीक है, चलिए फिर। ठीक है, शुद्ध करा दे, ठीक एकदम। ठीक है, ठीक है। ठीक है। नमस्कार। जय राम भैया, जय राम। दूध ले ला भइया, दूध। गाय के, भैंसी के, बकरी के, पेवर दूध। निकला ना, निकला जल्दी, निकला बहरे। अरे भौजी, निकला हो। ले ले दुधवा। भौजी, हम सबसे बाद में तोहरेन कियाँ आई थे दे। अरे तोहें यार भौजी, जानती है, तोहका देखे बाटी, मन हरियर यार, नाहीं सब जगह सब हम गए, मूड खराब रहा हमार। और हमसे बढ़िया दूध केउ दे ना सकत हैं। ठीक है। भौजी, तू तनी ध्यान दे अपने शरीर का, एकदम कैसे दुबराई जाती है। दूध पीबे ना करी थे यार। अरे बताओ, हम फिर दे दी, तू एक बार प्यार से कहा त कि हमका दे द्या। दे दे और 1 लीटर। दे दी? हाँ। अरे भौजी, दूध का, तू कहा साइकिलिया, गड़िया, ये सब छोड़ के चला जाए, क्या नौ नौ का खड़ी के चला जाए। हमरे पास तो ना है, का करी? अरे भौजी, तू पैसा के काहे टेंशन लेती है? तू एक बार कहा तो कि हमका दे द्या। हाँ, दे दे। ठीक है भौजी, जानती है, जान ले पूरे गाँव में तोहरे कियाँ आई हम दे। ठीक है। हाँ। हाँ, भर ग भौजी, और केतना लेबू? बस। ठीक है भौजी, जान द्या, अपनी सेहत पर ध्यान दे जा। ठीक। ठीक है। देखो भौजी, गिरता दुधवा। अरे यार, समस्या है, एक गाँव में यार, एक घरे दूध लेत हैं यार, बाकी सब पता नहीं दुधवा पीबे नहीं करते कि का करते हैं, कुछ समझ में ना आवत बा। भैया, तनिक दूध बेचे खातिर गाँव गाँव टहरे के पड़ता है। अरे हंसे पे दे पैसौआ, या चुम्मा पे पैसौआ, हजारा दे भाई गोरी, तू बैठ जाओ धरौआ, हजारा दे भाई गोरी, तू बैठ जाओ धरौआ, हजारा दे भाई गोरी, हंसे पे दे पैसौआ, या चुम्मा पे पैसौआ, हजारा दे भाई गोरी। यार, सबके यहाँ दी ना, विधायक कियाँ दुधवा दे का यार, हमका कम लागत है यार, 6 लीटर दूध लेते हैं यार। पता नहीं यार कितना दूध पियते हैं। विधायक हैं भाई, एक एक लीटर सब लेते हैं दूध। दूध बेचे में गाँव गाँव टहरे के पड़त है यार, कोई 1 लीटर ली, कोई आधा लीटर ली। 6 लीटर हो गया हो ये। इहे तो यार विधायक जी यार, घरा मस्त है। विधायक जी, राम राम। राम राम, राम राम। विधायक जी, दूध वाला ले। बोले, दूध ले। आज थोड़ा लेट होइ गए। लेट होइ गया कैसे? लेट होइ गए वैसे। का करें, सबका दे दी, तो आपका आराम से दी। एकदम पेवर है, का लखत है? रुका, मालिक के बोलाइ के लेके आवत बाटी, दुधवा जैसे पातर है। कहाँ पातर है? रुका, बोला के लेके आओ। अरे यार, जैसे दुहे वैसे लेके आवत है। ए, यहाँ भाई, हमसे बढ़िया दूध केउ दे ना पावत है एरिया में। मालिक, दुधवा पातर है। कहाँ पातर है? या देखा। अरे यार भैया, फेना नाहीं देखता, जइसे दुहे तुरंते लइके आए। रुका, मालिक के दिखा दी। मालिक, या देखा, दुधवा पातर है। हाँ यार, ई पानी म दूध मिलाया, दूधे म पानी मिलाया यहाँ। कुछ ना मिलाए मालिक, कुछ ना मिलाए। कोई कैसन दूध दे आई? का भाई? अरे यार, ई दूधे म पानी मिलाया, पानी म दूध मिलाया तू? कुछ ना मिलाए मालिक। अरे यार, देखा पहले ई दूध आटे, ई दूध है, पानी आई। अरे यार, मालिक, यार, बहा देता दुधवा भाई मालिक। ना लेके बजे, अरे यार, ना। ई दूध आटे, कैसन दूध है? एकदम पेवर दूध रहन, बहा द्या। अब भुइयाँ म कैसे पता चले दूध? अउटा खोवा न, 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 अरे यार, एमे पानी देखाता, देखता है या, ई दूध है, पानी है। दूध है। ई कैसन दूध है? तो पनिया है, हाथवा में देखा, कहाँ देखाता है? अरे यार विधायक जी, एसे गाढ़ दूध हम ना दे पाउब, इतना दिन से लेता है यार, तबो। यार, ई दुधवा पानी कैसे मिला देता है? कहाँ पानी है यार? अरे नाहीं विधायक जी, हम देखे हुआँ। कहाँ देखे तू यार? हुआँ पानी मिलावत रहा यार। कहाँ पानी मिलावत रहे? नहीं यार, विधायक जी। कसम खा, खा दे, 5-6 लीटर पानी मिला दिया। अबे, तै हमरे मेहरारू का कसम खाता, विधायक जी, मेहरारू कसम खाए के, एमे एको बूंद पानी नहीं मिलाए। अरे यार, तू 50 रुपये लीटर दूध के लिए हमरे मेहरारू कसम खाता? यार विधायक जी, हम ना मिलाए, कसम खाता ही। 5 साल तपस्या करे तो मेहरारू मिली ही हमका। तू 50 रुपया के दूध बिना मेहरारू कसम खाता है यार हमरे। यार, विधायक जी, पानी बिल्कुल ना मिला, ये का देखे नहीं यार? मिलावत रहे ना। अरे, 6-6 लीटर दूध लग पियता है, सबसे देखने आ जात, इनका सबके जनते ना आया तू। यार, सरीरिया म लागत तो नाहीं न बाय, भले 6-6 लीटर पियत ही यार। लागत नाहीं ना, तो हम का बताई अब हम। बाकी पेवर दूध, हमसे बढ़िया दूध ई एरिया म केउ दइ ना सकता है। आज तो लेत ही, आज के बाद दूध हमका जिन द्या भाई तू। का बा विधायक जी? अरे हमार हिसाब कइ दे, पानी के दूध देता, तू पानी देता, दूध देता, पता ही नहीं लागत क्या है। दे दे 2-3 लीटर भाई, आज का कमवा कैसे चले, चहिया उहिया के भाई, ओकरे बाद फिर देखा जाए, दूसर दूध वाला देखे के पड़े हमका। पानी मिला के दूध दे। एकरे सारे के जाती आज हमार गहकी खराब होत है। ले जा भले रखा है का? पानी में दूध मिला के दे, खराब बात होती का है। गहकी खराब। साले, तोहरी वजह से आज हमार एक ठी गहकी खराब होइ जाए, अतना पुरान गहकी। साले कौन? मदन लाल यार, काम धंधा नहीं सही चलता है। का करी यार, हम एक जगह खेत जोते यार, फंसा पड़ा है यार। अबे यार, कोनो यार। वाले से आज अपने झगड़ा होई है। कैसे हो? अरे पानी मिलावत रहन, देत रहन उनके। अरे का कहत हैं यार, विधायक कियाँ पानी मिला के दूध देत रहन, उहे बता दे, साला तबे हमरो कमजोरी आ गए है। हाँ भाई, देखा आवत रहा रस्तवा। आवत तो। अबहीं आवत ह, यही रस्तवा की, यही है। तू यहीं लुका, बताई। यहीं के हम बैठा ही। यहीं के। यहीं हम बैठा ही। ठीक है। बैठा, आवत। आवे तो सारे का, बहुत पानी मिलाए है, कमजोर होइ गए यार। आज तो तोड़ डालो। हाँ। सरहज के जब देखो कजरा, रजऊ मारे लागे। क्या है जिनका हो? हेलो। हेलो, अरे भैया, भैया। रुका, रुका, रुका। कैसे मारे भैया। आदमी मारे तू? कैसे तू मारा भैया, मेरे आदमी का? हम ना मारे भाई। ये ढकनिया निकार के मार दे, मुँह ना पाछे हो, ये झूठ बोलता। हम यार भैया यार, पानी मिलाइ दिहेन यार, हमार गहकी खराब कइ दे। अइसे गहकी खराब होइ गया है। अरे यार भैया। झगड़ा कैसे करे है? दूध में पानी मिलावत है तू? भैया, तनी पहली बार आज मिलाए रहे भाई। हैं? पानी, पानी, पानी। इनके लीटर वाला ला, लीटर वाला लावा, ए, चल, ए, लीटर वाला। अब वाला के? ए। दैया रे, दैया रे, मोर छोटकी भैंसिया, लाई गए चोर उठाए, रात में गन्नम घुस गई, रात में गन्नम घुस गई, रात में ए, साइकिलिया, ए।